Good morning, everyone. This is Urhobo Bible Reading Platform. Today we are going to look at Matthew 1, verse 1 to 4 in Urhobo language. Ọbe ri Matiu, uyovwi rọye 1, awọ rọye 1 rhi te 4. Verse 1. Ọbe rẹ orua rẹ Jesu Kristi, ọmọ rẹ Devid, ọmọ rẹ Ebraham. Verse 2. Ebraham de vwiẹ Aizik, Aizik de vwiẹ Jekọp, Jekọp de vwiẹ Juda kugbe imoni rọye. Verse 3. Juda kọye ọsẹ ri Perez kugbe Zera ri Tama vwiẹri. Perez kọye ọsẹ ri Hezron, Hezron kọye ọsẹ ri Ram. Verse 4. Ram kọye ọsẹ rẹ Aminadab, Aminadab kọye ọsẹ ri Nashọn, Nashọn kọye ọsẹ ri Salmọn. Thank you. From Simeon.